ئامېرىكىغا جايلاشقان ۋە ئۇيغۇرلارنىڭ كىشىلىك ھوقۇق مەسىلىلىرى ئۈستىدە خىزمەت قىلىۋاتقان بىر كىشىلىك ھوقۇق تەشكىلاتىنىڭ دوكلاتىغا قارىغاندا، 2014-يىلدىن باشلاپ كەم دېگەندە 630 ئىمام ۋە دىنىي كىملىكى بار كىشىلەر قولغا ئېلىنغان ياكى تۈرمىگە سولانغان. ئۇيغۇر كىشىلىك ھوقۇق قۇرۇلۇشى تەرىپىدىن تەييارلانغان دوكلاتتا 18 دىنىي زاتنىڭ يا قاماقتا ياكى قولغا ئېلىنغاندىن كېيىنلا قازا قىلغانلىقى بايان قىلىنغان. ئەركىنلىكى تارتىۋېلىنغان بۇ ئىماملار رادىكال پىكىر تارقىتىش، ئاممىنى تەرتىپنى قالايمىقانلاشتۇرىدىغان شەكىلدە توپلاش، بۆلگۈنچىلىك ئىدىيىسىنى قوزغاش بىلەن ئەيىبلەنگەن. ئائىلە ئەزالىرىنىڭ سۆزىگە قارىغاندا، بۇ دىنىي خادىملارنىڭ ئاساسلىق جىنايىتى ۋەز ئېيتىش، دۇئا-تىلاۋەت گۇرۇپپىلىرىغا رەھبەرلىك قىلىش قاتارلىق ئەمەلىيەتتە ئىماملىق دائىرىسىدىكى پائالىيەتلەر ئىكەن. مەزكۇر تەشكىلات جەمئىي 1046 مۇسۇلمان دىنىي زاتنىڭ كەچۈرمىشلىرىنى ئاشكارىلاشقا تىرىشقان. ئامېرىكىنىڭ 2020-يىللىق خەلقئارالىق دىنىي ئەركىنلىك دوكلاتىنى ئېلان قىلغان تاشقى ئىشلار مىنىستىرى ئانتونى بلىنكېن دۇنيانىڭ ئوخشىمىغان جايلىرىدا ئىسلام، خىرىستىيان ۋە يەھۇدىي دىنلىرىغا بولغان دۈشمەنلىكنىڭ كۈچىيىۋاتقانلىقىنى ئېيتتى. بلىنكېن سۆزىدە ئۇيغۇرلارنىڭ كىشىلىك ھوقۇق دەپسەندىچىلىكى سەۋەبلىك خىتاينى ۋە روھىنگا مۇسۇلمانلىرىغا قىلىنغان كىشىلىك ھوقۇق دەپسەندىچىلىكى سەۋەبلىك بىرما ئارمىيەسىنى تىلغا ئالدى ھەمدە روسىيە، ئىران ۋە نىگېرىيە قاتارلىق دۆلەتلەردىكى دىنىي ئەركىنلىككە مۇناسىۋەتلىك مەسىلىلەرنى كۆرسەتتى. بلىنكېن مۇنداق دېدى: خىتاي ئۇيغۇر مۇسۇلمانلىرىغا قارشى ئىرقىي قىرغىنچىلىق ۋە ئىنسانىيەتكە قارشى جىنايى قىلمىشلارنى داۋاملاشتۇرۇپ، دىنىي ئادەتلەرنى جىنايەت دەپ بېكىتمەكتە. بلىنكېن يەنە فالۇنگوڭچىلارغا قارىتىلغان كىشىلىك ھوقۇق دەپسەندىچىلىكى سەۋەبلىك بىر خىتاي ئەمەلدارغا ئېمبارگو يۈرگۈزگەنلىكىنى ئېلان قىلدى ۋە خىتايدىكى كىشىلىك ھوقۇق ۋەزىيىتىگە داۋاملىق دىققەت قىلىدىغانلىقىنى ئېيتتى. دۇنياغا مەشھۇر فوربس ژۇرنىلى بىلەن تەڭ ئورۇندا تۇرىدىغان بايلىق ژۇرنىلى يېقىندا 2021-يىلى دۇنيادىكى تەسىرى ئەڭ كۈچلۈك 50 رەھبەر تىزىملىكىنى ئېلان قىلغان بولۇپ، ئادۋوكات ۋە ئامېرىكا خەلقئارا دىنىي ئەركىنلىك كومىتېتىنىڭ كومىسسارى نۇرى تۈركەل بۇ تىزىملىككە كىرگەن. بايلىق ژۇرنىلىنىڭ نۇرى تۈركەلگە بەرگەن باھاسىدا مۇنداق دېيىلگەن: نۇرى تۈركەل داڭلىق كىشىلىك ھوقۇق قوغدىغۇچىسىدۇر. ئۇنىڭ ئەڭ مۇھىم خىزمىتى ئۆزى تۇغۇلغان دىياردىكى ئۇيغۇر ۋە باشقا مىللەتلەر ئۇچراۋاتقان زۇلۇمغا مەركەزلەشكەن. ئۇ يەنە ئۇيغۇر كىشىلىك ھوقۇق قۇرۇلۇشى ھەيئىتىنىڭ رەئىسى، ئاۋام پالاتا رەئىسى نەنسى پېلوسى ئۆتكەن يىلى ئۇنى ئامېرىكا خەلقئارا دىنىي ئەركىنلىك كومىتېتىنىڭ كومىسسارى قىلىپ تەيىنلىدى. ئۇ خىتايدىكى مەجبۇرىي ئەمگەك ۋە يەرلىك خەلققە يۈرگۈزۈلۈۋاتقان مەدەنىيەت قىرغىنچىلىقىنى ئاياغلاشتۇرۇش ئۈچۈن ئامېرىكا دۆلەت مەجلىسىنىڭ خىتايدىن پاختا، توقۇمىچىلىق مەھسۇلاتلىرى ۋە باشقا ماللارنى ئىمپورت قىلماسلىق ھەققىدە قارار چىقىرىشقا تۈرتكە بولدى. ئۇ يەنە كۈچلۈك سەۋەبلەرنى كۆرسىتىپ، ئامېرىكا شىركەتلىرىنى مال تەمىنلەش لىنىيەسىنى قايتا بەرپا قىلىش ۋە خىتايدىن سودا ئالاقىسىنى ئۈزۈشكە چاقىردى. بۇ قېتىمقى تىزىملىكتە يېڭى زېلاندىيەنىڭ ئايال باش مىنىستىرى جەسىندا ئاردېرن بىرىنچى ئورۇنغا، نۇرى تۈركەل 17-ئورۇنغا، نوبېل تىنچلىق مۇكاپاتىغا ئېرىشكەن مالالا يۈسۈپزادە 31-ئورۇنغا تىزىلغان. خەۋەر قىلىنىشىچە، خىتايدا ئوت ئۆچۈرۈش ھەرىكىتىگە قاتناشقان بىر تىك ئۇچار يۈننەن ئۆلكىسىنىڭ ئېرخەي كۆلىگە چۈشۈپ كېتىپ، تۆت ئادەم ئۆلگەن. خىتاي جىددىي ئىشلارنى بىر تەرەپ قىلىش مىنىستىرلىقى ئېلان قىلغان باياناتىدا، تىك ئۇچار ئايروپىلاندىكى تۆت كىشىنىڭ ھەممىسىنىڭ يۈننەن ئۆلكىسىنىڭ كۈنمىڭدىكى ھاۋا قۇتقۇزۇش ئەترىتىدە ئۇچقۇچى ئىكەنلىكىنى بىلدۈردى. تىك ئۇچارنىڭ چۈشۈپ كەتكەن ۋاقتى ئەتراپتىكى پۇقرالار تەرىپىدىن سۈرەتكە ئېلىنغان. يەرلىك ئەمەلدارلار ۋەقەنىڭ سەۋەبىنى تەكشۈرۈشنىڭ داۋام قىلىۋاتقانلىقىنى بىلدۈردى. دۇنيانىڭ ھەر قايسى جايلىرىدىكى شەرقىي تۈركىستانلىقلار باشچىلىقىدا پۈتۈن دۇنيا مۇسۇلمانلىرىنىڭ روزا ھېيتىغا مۇبارەك بولسۇن! ئۇلۇغ ئاللاھ رامىزاندا قىلغان ئىبادەتلىرىمىز ۋە دۇئالىرىمىزنى قوبۇل قىلسۇن! شەرقىي تۈركىستان ئازاد بولغان ۋە پۈتۈن مەزلۇملار ھۆرلۈككە ئېرىشكەن كۈنلەردە ھېيت ئۆتكۈزۈشنى بىزگە نېسىپ قىلسۇن!